Pal kalo ya dungom. Kubo yu lawei. Nhialic aba dungom kun pal piny. Cïmën cï ya gɔ̈t athör tar Isaya Nabi. Aye lueel ngan curo ti cicem. Aye lueel jer kudul. Bï la cök. Ku bï ya jatin. Ya wan tun kukur yakë tongi. Kudala i ngan. Kudala i dok dok. Aba kari ko. Lɛ̈k wok. Ka tɛ̈n ëbën raan abï luäŋ Nhialic aya tïŋ. Lɛ̈k wok, raan piööc, yeŋö buk looi? Wega din ka pioj. Ei, ito lo bukte. Raan nɔŋ reen alath adhil tök yiëk raan cïn alath. Ku raan nɔŋ kë ciëm adhil rɔm kek raan cïn kë ciëm. Na wook, kɔc ajuër kut, yeŋö buk looi? Wega käŋ kut i win. Yak cï löŋ looi yen yak juar. Na wook apuruuk, buk ŋö looi? Duɔ̈kkë nyuum riɛl tënë kɔc. Ku duɔ̈kkë ya gaany wël lueth. Yak puɔ̈th yum ariɔm duɔ̈n. Ei, lɛ̈k wok, ye yïn Krïtho? Acie ɣɛn. Loga ya baptism pïu. Ku raan machin tënë dït ɣɛn, acä lëu ku ba guŋ ba war ke, ba ke dɔ̈k yecök. Yen ë raan, yen bï we muɔɔc nhïïm Wëi Dït Lajik ku mac. Ku ëmën amuk long kam, kwata ju yow, ye rap ku wiiu, ku tɔ̈u ke kwandei yic, ku yot miël many cie thou. Ah, we got late. Pel juru pal piny. Ko miadi e bakal tök tënë akut ji guer ben luäŋ Nhialic ke akut tök. Bukur ci bishop da insa juer looi ke mama to pisa. Ku jal a akut den ji guer ben baka je modern Jesu Kristo bainda. Aku bo jal looi mentin na kren ben kin jal looi en ber jal nyual tënë kɔc kɔ̈k cë piŋ thoŋ Jäŋ. Ku de da nyar bïk piŋ bel Arabi. Cïmën tër ɣɔn cë looi, acë looi ke thoŋ Jäŋ, yen cï ke looi ëbën. Ko nga dia pola da bï raan kuc thoŋ kani, ku bï piŋ de thoŋ Arab. فالأخوة والأخوات المشاهدين في الهيكل، المظاهر في أمامكم، صحيح بأن عامة اللي هو المثل بتاع يوحنا المعمدان. وفي النهاية في سؤال الأمام هذا المقدم من السؤال اللي يوحنا يسأله بالسؤالات كثيرا. معلش، قبلت لما تسمع برطان دينكا، لكن أنا عاوز أحسب أرجع ليك بالعربي. هل هو اليوحنا بالعمامة؟ صحيح، نعم. بالمعمودية اللي حصل عليها الكل والجماهير مشاهدينه، مشاهدين الجمهورية ده كله، المعمودية بتاعت قلوب. معمودية بتاعت قلوب، ما معمودية بتاعت الجسم. لا، يتم على روحكم في القلوب كما حاليا. لو انتم كلكم صلوات، لازم نعم، ربنا يقبل الخطايا، يغفر ليكم. وكنت معكم وأيضا، ومع السلامة. Kom ko sina pai kulo ikutan di tara pai dalam Nhialic. Haleluya. Kena ring di regen di kai be un pun di dum dan un pai da Jesu Kristo jat nhial. جاءوا للدولة الجنوب، للعاصمة جوبا عشان يرفع اسم يسوع فوق. Abuŋ nyual oro du waar duur ku jɔl a piny. هم يعمل ترنيمة بتاعت العبادة والتسبيح. Abuŋ nyual bï kengi je ka yel wa to wala to ke. Tënë kɔc ye käŋ piŋ keyïth. للناس اللي بيسمع. Wa ye ka yin bïk ka tïŋ kenyïn. وهم يشوفوها بعيونهم. Na ye kɔc cie ka tïŋ kenyïn, ka bï piŋ keyïth. الناس اللي ما بيشوفوا ما بيسمع بأذنهم. Na ye kɔc cie daai aya. للناس اللي ما بيشوف كمان. Ka nɔŋ kɔc ko buga ko ku buga ke. ففي ناس يلمسهم ويكلموهم. Kënë, ena raan in cï bɛ̈n in John the Baptist. ده زول الجاي يمثل يوحنا المعمدان. Ku yen e message cuk piŋ ya köl. وده رسالة اللي سمعناها اليوم. Ena wada Diktor Bish. من أخينا Sabino Daniel. دكتور سافينو دانيال. Yen e Muɔnyjäŋ, man e Muɔnyjäŋ, wun e Muɔnyjäŋ. هو دينكاوي، أبوه دينكاوي وأمه دينكاوي وهو دينكاوي. Kom ko sina pai kulo ikutan di do. استبقى ونعمل زغروتة كبيرة جدا. Yen e kam te dït apɛi. فهو شخص عظيم جدا. Acuk wïc buk gääu apɛi. ما دايرين نتأخر في زمن. Aya wïc buk röth bɛn jal jɔt ko biro. داير كلنا نقوم مع بعض. Röldu yïn ku röldiɛ̈ ɣɛn. أنت وأنا. Ka wïc buk gam ka ye ajuër pïr jal long bänyda Yesu Kristo. عاوزين نديله ذبيحة حية لإلهنا يسوع. Wïc buk lueel aluaany Nhialic, mudur tiegi. عاوزين نقول الخدام رب المسبحين. Ku jal a week ke jwer dan pe ko ka de ital ke. وأنتوا الناس الجو هنا اسمعوا ناس بيدور. Ati jide na mi kalkaro. الكتاب المقدس فيه شخصين. Ke kɔc ya tɛ̈n keek kï. ودي الناس الموجودين هنا اليوم. You either call them worshippers or singers. Ema ba ke cɔl aa mudur wala muti. Keek acie panan, kɔc acie panan. Huma ma fananin. Keek aye cɔl kët wala aye cɔl mudur. Yusama murinimin awa Yen pere dan pinom. Na wïc yïn ba jam thoŋ Muɔnyjäŋ. De al ferig bitaatna in kunta dair titkalam be lugha ta Dinka. Acie lahja Dinka. Mish lahja ta Dinka, walakin lugha ta Dinka. Aja mi thoŋ Muɔnyjäŋ. إذا داير تتكلم باللغة الدينكا. Kɔc kä aye cɔl mudur wala aye cɔl kët. يسمى مسبحين. Aja panan, aja jol panan. ما فنانين. Aja panan. ما فنانين. Eri ba duela kan. ده الحاجة اللي داير نوضحه. Santo Kiir, Tiang Newborn. Santo Kiir, Tiang Newborn. Santo Kiir bo man wani mi dueri wagar, tiang ni wagaro. Santo Kiir يقودنا في اثنين ترنيمة التسبيح. Umu dur tiang i wa mada tiang i wa mo ba wa ni wa dur tiang i wa mo. Tiang Newborn كمان يقودنا في ترنيم. Ari ka wa ya wa wa pe. أنا الزمن جاي يا جماعة. Aye lwela ya wa bo shin ma de ka ambi wa jwira ya bi wa mati. وكمان بيقول ده لازم الحين ندي فيه وصايا. Na na gudu ta cho da pe. إذا أنت جهزت حاجة تمام. Wini ba mi ali ba le ye. وأنت داير تشكر بيها ربنا. Ka wi ba jat nhial wa. وأنا داير أتكلم فوق. Wa ba man ta biso. بيدك اليمنى ونترحب مع Abraham Wol. مطران أبرام وول. Ba juer kua. بعطايتنا يصلي بنا. Ayi raan na kuja chan ba juer Nhialic, ita di chan pina bebe. وأي شخص اللي عنده شيء داير يقدمه لربنا، عايزك تطلعه. Awi chan pina bebe, ku dɔm chi luri chwe. تطلعه وتمسكه بيدك اليمنى. Jat nhial kala. ارفعوا كده. Ayi raan na kida wïc ba bɛn juer Nhialic. أي زول داير يجيب عطايا لربنا. Tuid rot ku, tuid be, mugi cin rot. فتش في جيبك وطلعه بيدك اليمين. Dala wala Nhialic lady ye. وحين ماشيين نشكر بيها ربنا. Acï Bible chi lweka yit ye cin gen. كتاب قال مبارك يد العطاء Min shin nye. من يد الأخذ. Gut ku nhïïm piny buk röök. ننحني لنصلي. Nhialic Wäda, rin Yecu Kritho. إلهنا وأبينا باسم يسوع. Ngin tuk tieng, ngin tuk dar rin nhial. نعظمك، نكرمك ونرفع اسمك فوق كل الاسم. Ren röök Yecu Almasi. نصلي أيها السيد يسوع المسيح. Ren ko iteng muga juer keni ka cinimin. للناس الماسكين عطايتهم في أيديهم الآن. Kaka a kang biang ko a lui reng musu wa bara. زي الحاجات اللي بيمثل قلوبنا. Acu ka gamin pubin. أعطيناه إليك بكل قلوبنا. Te ko a raan mi raan mugen. بارك كل شخص الشال في يده. Te cin bi en metin. بارك يد العطاء. Ako ka jwa ben yo. حتى ما يلقى الكثير. Ka ben ben rang du rang loy ke. يعطي في خدمتك لكي تخدم به. Tuk tieng ben do. ونعظمك أيها السيد الله. Ako dan ke mugen cinimin tin. لكل شخص ما شال شيء الآن. Ako ya po wa tang bi anda ikin merin. وأعطى قلبه لك. Ren Yecu Almasi. بارك أيها الرب. Ako luan du ko la tren. لامتداد ملكوتك. Rin Yecu Kritho Bänyda. باسم يسوع المسيح. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Wa wi bu galing pir mu buat. Shakrat pin, babai di sangdal ko pin buat. Jesus. Jesus. Hallelujah. Repeat, repeat. Jesus. Repeat. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Weka pan mai atak, weka pan mi ne adur. Aka pan mai atak, weka pan mi. You deserve to be worshipped. You deserve to be honored. Iya, Kariso. Wi duor brogi kalam. ونحن في روح الصلاة. Aya wi bu koj kalam kam biyo mada wi Bishop bu lor kam kene. أنا عايز علشان نجيب الأخت بتاعنا ونطلب، والمدعى أم بتاعنا، وفي نفس الوقت هي مطران. Iyul to bi ti Alwel Atiei dale ro bu kaben noel. في دقيقة واحدة يجي يقول لنا كلمات بتاع البركة بواسطة الصلوات. Bika inyala ni duor bu jala toni bi achuk kene tut bu eke. E a di a di bere talang o, tienda talong Nhialicda. لأن كل ما قدمناه وكل ما عملناه اليوم ما يكون هذا ساكت، لكن يكون بركة للأرض بتاعنا ولكل شعبنا. Ku yene ya jil ku e ko tu wa bu tu ko la tienda di jali ten di chinda den kula ma ke yen di mulu jogo ping dan. ونحن بنكون منطلقين هنا، ما بننطلق بإيدينا ساي، لكن نحن بنشيل البركة زي ما قاعد في حياة بتاعنا هنا، وما بنمشي نلم معه حاجة تانية أبدا. Kam ken wa ma da Bishop Alwel del in buk jol. دلوقتي نحن بنطلب من ماما بيشوب ألويل ده بندعوه. Wa ba mat ke yen. ونحن نشارك معاه في كلمة. Bu kam ken ba amen. Lok leng ko. Let's pray. Nhialic riɛl ku Nhialic tiam. Father, God of power and victory. Sung mer nhial pan Junub Sudan ya kole. We exalt you in the land of South Sudan today. Sung leny melik ku yin chuk tier na kama. We thank you, Almighty, and we honor you this time. Ayo ku kam bai cak nhial ku jala tuing ku wun riɛl ben. We believe the creator of heaven and earth and the King and the Father of power. Asagora na che pira yuburot. You have mentioned it is not only by bread man should live. Ye wadu nang i pir melik da ku siang da. It is your word that has power, our King and our Creator. Yin ca leec ye dudur Nhialic. I thank you for the worshippers of God. Yin ca leec nyandu nan jagot bogorot jot kalon tiang in melik da. I thank you for your daughter that you have touched her heart to go with this mighty word. Col ken biandu col tuom pan col Junub Sudan. Let your will be done in the land of South Sudan. Ku rin kun tiang abu ke gale. And your mighty name will always be thanked. It ku riɛl a kudu ini ale. Mighty and power is you, Lord. Yecu Kritho Bänydïtda. In the names of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Thank you. Pamku cin dit talong Bänyda Yecu Kritho ku nyuc piny. نعمل صفقة مرة تانية لربنا يسوع المسيح، ونعم عشان نجلس تحت. Nyuc ku piny, nyucku piny. نحن نجلس تحت، نقعد تحت. Eyi Nhialicda jukon. بالـ بالفعل نحن سبحنا ربنا. Ku yen ye ku ping a padare na ye wei kwa ngi je nin thong ye ku dedi japa. وده الحاجة بنسمعه كلنا، الروح بتاعنا كمان بيعرف باللغة بتاعنا، نحن قاعدين نفهمه كويس. Yen je lueli ne nin ji ko be lie ji tuong na. إذا أنت كنت باللغة بتاعك ما بتلفت للورا. Ka ngic nhom du, ka ngic wei ku mo luel. الراس بتاعك بيعرف، الروح بتاعك بيعرف أنت بتقصد شنو بالكلام. Aki ben thong thong kok piu juke. ما زي اللغات الآخر نحن قاعدين نعلمه. E kam te gi japay. ده وقت عظيم شديد. Awic ku buk la ping ten secretary. نحن ماشيين نسمع من السكرتير. Kini jai jiru wang ni al Thong Rek ku pan ma kyo ping dan ye. قبل ما نسمع منه. Awic ba luel a ko itegi kidi direct. Ila yugu ya kul dur ku jala pion. داير نقول للناس المعظمها كبار للحاجة النحن بنعملوها الليلة ده، التسابيح والعبادة. Anɔŋ kë ci luel Athor Theer na ke puoth e luel. في زول قال في كتاب مقدس، قال الكتاب المقدس في حاجة كويس قاعد يقوله. Ee raan nɔŋ ye lueel liemde ke cï waar, bï cï liemden waar yen kɔc cie yen na ke cï Yecu Krïtho kɔ cï waar, raan kënë rɛ̈ɛ̈r ë tɛ̈n. في زول بيقول زمان بعد اللسان بتاعه كان قاعد يقول حاجات كعب، يسوع المسيح جا غير اللسان ده، وذاك الشخص هو موجود في وسطنا الآن. Ani ba laki ne de ka ji medi ben ke di ni Thong Rek. En pion ku jala duor talong Bäny Yecu Kritho ke gad rali ten. أنا داير أقول لك كل الريك بالكمال بتاعه كله هو موجود هناك، حتى كل حاجات بتاعه موجودين. Ayu bu kam gin bu nyai bu lo nyai bu nom tau en tau en ten. Michael Akot Mading, Akot Atiei, yin cuk leec apɛi, ini tau, ini tau, ini ten. هنشيله زمن لوقت ده علشان نذكر أخ بتاعنا وخادم الرب مايكل أكوت، علشان نعم نقول لك شكرا من أجل الوجود بتاعك هنا في وسطنا. Ayin, professor, raan composer, kin ke ben mat ke ya na kan, ku jala ka juj kok. خادم الرب ونبي الرب وبنفس الوقت هو الرسول، الزول الجول ال أدى ترنيمة، الترنيمة جول قاعد يذكره. يا هو صاحب الترنيمة هو موجود، قاعد يقول ما عندي شي ألمه مع يسوع تاني. هو موجود في وسطنا الآن. Ina wa ki wa jɔk kak, ye ni kak wagi, wei wa kek pio di jan, a wei kwa wan tuk jɔk wei. Mi jong mi jal ban ngir tan, ku jal ban barana ka de le intin ka bula tun, ki urut jɔk. دي عاوز أقول يوم انتم قاعدين تو لإبليس في النص، انتم بجيب إنجيل وهو بجيب ترنيمة، حتى إذا هو بقى موجود ما ماشي معاك، فالآن هو هيطلع لمكان بتاعه. Aa cuop ku bei Khartoum, arin ke cɔl Khartoum ani thong Arab ye ŋo, aa cɔl Khartoum te ci kar ki ka mi rom thin. Te ci kɔ cuop bei thin ka ci bei man ni Juba ten ka bar bi la akol ni de le thin. إذا نحن طردنا الشياطين من أرض الخرطوم، وموش مسمين الخرطوم، لكن دي النيلين بيخطوا الراس مع بعض، بيحول الاسم. Promotion of bai bu pasta. Pastor Wek yin cuk lor kam gini. خادم الرب باستور ويك، نحن بنرحب بيك وقت ده. Pastor Wek, yin cuk lor kam gini. بنرحب بيك وقت ده. E kam ku bu ban ping talong yin. دي وقت ده جايين نجي نسمع منك. Na nang anda den abang duo ya ye ngok irali mo mo le wic bu ban ke yin ga yin ba ya lan chol ten. Iza indak zol da tagi tazakuru kaman, zol fa ma gadirna nazakuru. Arin ka buk ban ma ka yïn amadu, ka yïn yul ka bil yïn ba ya tïŋ amadan yul tuk thïn. Ka yïn bï yul ka wan ka bïn nɔŋ jam thïn. Adenak fakat 5 daqaiq, iza indak zol dair tadiu daqiqa wahid, fa tafdal ma 4 daqaiq, wa di daqaiq bitak inta bitkalam fihu. Amen. Amen. Khalu naddu safqa jawa alashan nashkur Rabbana. Riɛn cɔl Reverend Santino Wek. Ism bitai, ismi Qissis Santino Wek Dut. Ɣɛn moderator kanisa cɔl Presbyterian Church of South Sudan. Dia hu qaid bita al-Kanisa al-Mashikhiyya jawa Sudan. Masul an Bahr el Ghazal kullu. Dia hu masul fi Pindan, inu lo ke piny Aweil ben. Ɣɛn atɔ̈ ke acting ICC chairperson, South Sudan Council of Churches Northern Bahr el Ghazal. وهو نفسه كمان واحد من مجلس الكنائس في الأرض شمال بحر الغزال. Alɔŋ Rek. في اتجاه بتاع ريك. Ɣɛn secretary ke information alɔŋ Waak Nhialic Thong Rek. هو ياهو السكرتير بتاع الإعلام العام للترانيم بتاع لغة ريك. Bishops ebën. كل المطارنة الحاضرين. Jɔl a abun. والقسس. Jɔl a masihin. وكل المسيحيين ككل. Kɔc akuma ki tibet ka piny, wazara ka piny. وكل الوزراء القاعدين تحت. We ka ca lor, ka ca muɔ̈ɔ̈th rin Kristo kan bai. أنا برحب بكم وأنا بسلم عليكم في اسم ربنا يسوع المسيح. Aleec ke dït apɛi, kan ka wäda Professor Sabino Matoc, wa pia man Nhialic ale BTA. وشكر كبير وخاص للبروفيت ولرسول الله وبنفس الوقت بروفيسور سابينو دانيال جوكوي، بنقول لك شكرًا للكلمة اللي انت اعطيتنا، هو كلمة الله. Aleec ke dït apɛi, tënë ɣok kɔc Rek, special thanks. Thanks acuk yiëk Prophet James Anai Dim, luɔi të looi ɣok kɔc Rek. وكمان شكر كبير وشكر خاص لخادم الرب جيمس أناي. Nhialic kanisa Nhiër Nhialic bï dɔɔc. ربنا يبارك كنيسة محبة الله. Nhialic luui ke yïn, ku jɔl a yïn Nhialic bï jat nhial. ربنا يشتغل معكم وربنا كمان يرفعكم فوق. Rin cïï puɔl, riɛnythii bɛ̈n alɔŋ Bahr el Ghazal, acaku bï tɔ̈ compound kanisa yic, nïn karou tanga, e kë dït yic apɛi. لأن ما ساهل للشباب الجايين من أرض شمال بحر الغزال علشان يجوا يقعدوا معك للأيام البسيطة، ما ساهل، دي حاجة قوي شديد. Akëc määr Archbishop Moses Deng Bol, jɔl a Bishop James Bak. أنا ما نسيت البيشوب المطران الكبير دينغ بول ومطران باك. Kede bi ana yu kati kati again. أنا جيت وادوني فقط 5 دقايق. Ku jɔl a wɛ̈t cuk piŋ wën alɔŋ vision ke Rek cï mama kuany yic. ونحن سمعنا الموضوع قبل شوية من ماما. Luɔi kënë luɔi dït apɛi. ده عمل كبير جدًا. Aleec Nhialic, rin cï kor tieŋ alɔŋ piny Juba, Freedom Hall aköl. نحن بنشكر الرب لأن الكلام ده تم نفسه اليوم في مقر الحرية المصرية. Rɔ̈ɔ̈k ja rɔ̈ɔ̈k ba, wala chwa bai tënë aköl. صلوات بتاعهم وصلوات بتاعنا جمعنا مع بعض هنا اليوم. Ka yen la waragak ku tapi nyuter. نحن كنا عندنا أوراق أديناها قبل شوية. Waragak kän atɔ̈ ke yïn. ديل وزعناها، ما معروف بكون ورقة ده معاك. Yeri bat yoto. أنا داير علشان نجي ندي تشريح بسيط من الورقة ده. Waak Nhialic ke jɔɔk kadä? الترانيم بتاع لغة ريك ده كان بدأوا كيف؟ Aye lueel introduction alɔŋ Waak Nhialic Thong Rek. في المقدمة بيقول الترانيم بتاع لغة ريك. Waak Nhialic Thong Rek started in April 2019. عمومًا بداية الموضوع ده بدأ في شهر 4 2019. The vision came to Mama Tabitha Akuel Ayii. كان جاء رؤية لأم بتاعنا ماما تابيثا أكويل أيي. After the vision was understood by Tabitha, Na wën cï kënë, kë cï Nhialic nyuɔ̈th Mama Tabitha jal deet yic, she came up with the plans of going to Aweil ke yen acï rot jɔt ke ke tere tak lɔ akala piny Aweil. and meet with the bishops, senior pastors and church leaders to establish Waak Nhialic Thong Rek headquarters in Aweil. Ku le bë ba na rɔm kana ne ma yua kene tau ene muglang no ka kene ku birut ma dige chok Waak Thong Rek o ka go piny Aweil. Bishops, pastors, church leaders in Aweil, she meet them. Kɔc kedhie ebën, ke kɔc bishop dït kä, ku jɔl a abun, ku jɔl a kɔc ke luɔi Nhialic piny Aweil acï rɔm ke keek. The vision. Wen no. The main purpose of vision is to establish the centers plus into different states of South Sudan. Wede i cher wede ken ngom e wede ku bï naŋ won won tare kɔc ke nhïïm mat thïn won tek togi piny Junub Sudan. And we start Aweil. Ɣok acï jɔɔk piny Aweil. Wau. Ɣok acï jɔɔk piny Wau. Warrap. Ku jɔl a Warrap. Abyei Administration. Ku jɔl a Abyei akuma de bën. And Juba headquarters. Ku jɔl a yen Juba tënë pan mat baai në baai Junub Sudan. The mission. Wen no, wale wen luui ka thïn. Waak Nhialic Thong Rek needs to record all the songs from different denominations and have its studios in the states mentioned above. Waak Nhialic Thong Rek acï ka wïc acän ka buk keek mat nhïïm men lui tak tong ka bën ku ya ka gɔ̈t piny, ku lenda poru tare ka bebe thïn. Our objective as a Rek. Të looi luɔi kua, wala të cï ni bola twen ko eri. Is to collect the songs and put them together in Athör Waak Nhialic Thong Rek. Ye ku buk alashan najma kullu aghani wa nakhutu ma ba'd alashan yakun fi mahal wahid. And also to buy recording system. Ku wïcku acän bï laŋ kë ye käŋ ye ke gät piny. Two. Kënë rou. To unite churches and different denominations in South Sudan. Ku wïcku buk luëk Nhialic buk ke mat ë tawaif akïn tek thook yiic. Three. Kënë diäk. To unite bishops, pastors, youth, gospel artists, and all the Christian across the country. Ɣok aa wïc buk mutare na ku jɔl aa abuun ku kɔc kiit waak ku jɔl aa kɔc cï gam buk ke mat ë dola yic Junub Sudan. Achievement we did as Waak Nhialic Thong Rek. Kä cuk looi ke ɣo ye kɔc Waak Nhialic Thong Rek. One, the formation of committees of Waak Nhialic Thong Rek, as it has been mentioned before. Tök kam käŋ ke cuk looi, ɣok aa cï guöp acuk guiir ke guöp Waak Nhialic Thong Rek, au lijina cuk kuany. Mama mentioned before. Acï Mama cï lueel lɔn ter jeme. Two, kënë rou. We established one studio in Aweil. Ɣok aa cï studio tök acuk looi pen Mading Aweil. This is the one of the achievement. Käkä aa käŋ cuk ke guiir. Another one, that we united youth to stay together. Ɣok aa cï riënythii mat bïk rëër tök. We unite bishops, pastors, and Christians from different churches and different denominations. Ɣok aa cï abuun ku jɔl aa bishobat kenes muktalif. And also we create YouTube channel of Waak Nhialic Thong Rek. Ku ɣok aa cï YouTube acuk ŋaany ke cï gɔ̈t ke Waak Nhialic Thong Rek. If you log in, you find Waak Nhialic Thong Rek YouTube is now running. Të ye yïn lɔ kë cɔl YouTube yic ku gät ke Waak Nhialic Thong Rek, ka yök ke lui mentin lang baru ting pin. Other achievement, we united gospel artists. Ku dɛ̈d cuk looi aya, ɣok aa cï kɔc kiit waak Nhialic acuk ke mat tök. Gospel artists from different states. Kɔc kiit waak Nhialic wilayat tek thook yiic. They are now together. Kek acuk ke mat ku aa rɛ̈ɛ̈r tök ke tɛ̈n. The challenges and obstacles that facing Waak Nhialic Thong Rek. Käŋ ke cï ɣo yɔŋ bu we kɔc Waak Nhialic Thong Rek. We have the challenges. Ɣok aa laŋ kä yɔŋ bu. The obstacles. Ɣok aa la kä cï ɣo gël nïïm. Things are blocking, but we trust God through prayers, through our coming together in this hall, God will do divine connection. Aa kä cï ɣok gël nïïm, ku ɣok aa ŋɔ̈th Nhialic lɔŋda yic, ë bɛ̈ndan cï ɣok bɛ̈n tɛ̈n, ku lɔŋda rïl Freedom Hall, abï Nhialic abï la looi. One of the challenges is the production of Waak Nhialic Thong Rek. Tök kam kä jör ɣok, ee ku buk Waak Nhialic Thong Rek bï ke bɛ̈ɛ̈i bei. Të ɣo kang Waak Nhialic Thong Rek, ɣok aa looi thïn käwën buk ke you producing the full system, the full unit. Kek aa ŋɔŋ ɣo, akëc rot looi. We don't have that full unit, how to produce the song in Waak Nhialic Thong Rek. Two, establishment of five recording studios to nurture a recording local artists and Waak Nhialic Thong Rek. Ɣok aa ŋɔŋ recording studios käwën ke tɔ̈ buk ke tek piny pi walayat. Jɔl aa wan e jiben buku lɔ waak bï ke ya kuut bï ke marning di to tantuk, kek ke ŋɔŋ ɣo. Three, kënë diäk. The procurement of the following instance equipment. Ɣok aa ŋɔŋ käwën ke tɔ̈ ke kɔc lui studio ku jɔl aa käwën ke system e power ben. Four. Ɣok aa wïc five camera drones. Camera drones kida dia ngoi nhial ti bado tan e sur e sur ka wina walang drone ka ngoi ku nhial dia chabo tan. Ku jɔl aa kɔc kwanu ke sur ja ka chabo ma dia chabo ma. Because ke re ke ti to pay u ke ke sia ke pay. Awïcku buk nyuɔ̈th no ben, wïcku nyuɔ̈th yenda ben. Kë rot kuɔny ɣo, wïcku, ɣok aa wïc drone camera. Dia wïcku, ɣok aa wïc five to give them comfort. Keyboards and guitar. Ɣok aa wïc keyboards, ku jɔl aa guitar, kek aa wïcku kek, ka ca bi ta ko, käkua run kek a sili kek ka jor e gut. Dɛ̈d, ɣok aa wïc assistance of five plots of land to permanent program facilities. Ɣok aa wïc piny wën buk käkua looi thïn käŋ Rek, ke ka wën sabit, bang Juba tɛ̈n, ɣok aa wïc piny thïn buk käŋ Rek buk ke ya looi thïn. Të Wau, të Kuajok, ku jɔl aa ɣɔ̈n ëbën, ɣok aa wïc piny, piny wën bï Rek, bïn kek ya looi thïn. Provisions of uniform, shoes to youth, enabling activities and confidence participation. Ɣok aa wïc riënythii bïk la uniform, tu ndir keten a pa pay, ɣok aa wïc war, war gari ke, ku jɔl aa käwën ke bï kɔc ya luui alɔŋ käŋ Rek. Käkä aa wïcku kek. Ɣok aa ŋɔŋ the lack of transportation, including buses, motorbikes, vehicles to enable mobility and accessibility. Ɣok aa wïc figure, kula kala mi otui, ya arabia, iri tibur, bejiri, na ɣo laŋ arabia da, buk laŋ bus, di tol boga bus, wala kutatia. Kali bï ɣo kony, acän ku buk käŋ Rek, buk ke ya looi yen ɣɔ̈n ëbën. Dɛ̈d ŋɔŋ ɣo, ɣok aa wïc computers and printing machine to support administrative and operating needs. Ɣok aa wïc käwën bï kɔc ya luui maktab Rek yic, bï computers ku jɔl aa printing machine bï kɔc ya luui ke, rek ben, mi si ban gaw. Lɔn kënë can bï rot looi, ku buk ta ku cï gääu, ee luɔi ɣo lui thuuk, ee thuuk ë ɣo luui thïn. Ku ken kita wïc ɣɔ̈n Rek, buk rot ko, buk ya la kä cam ku miïth ajo. Dɛ̈d ŋɔŋ ɣo, ɣok aa ŋɔŋ wëu, ɣok aa wïc fund. Buk käŋ Rek, buk ke ya looi, acïn kë looi mo wëu. Mo ro o ni kan, ë Mama Tabitha, e cï mosulia, ke cï en tawa e ben, Rek cïn fund, na ɣo la fund. Mura cho pa ngo chugat, bu tawa yap nei, yap da ora e kan, lakin ɣok aa cïn fund. Ɣok aa wïc fund. Dɛ̈d ɣok aa wïc telephone ku jɔl aa radio, alaŋ ɣo laŋ connection, kali bo mo radio, buk laŋ kë cɔl radio Waak Nhialic Thong Rek, ni waak tääu thïn, ku ting ka piu ino i thïn, ku bi chwa ka ka chol ka piu, connection wa jala piu, a chi ni nga die, ka chi ni nga, ka chi ni nga. Ni wa jala piu, ɣok aa wïc radio, ka tɔ̈u ke Waak Nhialic Thong Rek. Conclusion, Waak Nhialic Thong Rek appeal to all general public and invited guests to support God's mission and vision, and thanks distinguished guests, invited guests, bishops, prophets, apostles, pastors, Christian, and the government official. We really give you appreciation for the attending the event. Kä cuk lueel. Thank you. Peace of God be with you. Ya wani kai tɔ̈u tɛ̈n. As you are here, të le kë cï Nhialic tääu yï puɔ̈u, if God put something into your heart, bïk Waak Nhialic Rek, bïk a kony yen. To come and help Waak Nhialic Thong Rek. Eri kile kile cï Mama Tabitha ku jɔl aa wäda Bishop Wilson acïk lëu. Because this thing, Mama Tabitha and our father Wilson cannot do it alone. Rot tök tök jɔl aa Bishop rot tök tök acïk lëu. And we are the pastors or bishop alone cannot. Awïc here now open, ki wa ma ke nyari kai. Need all our hands together as a brother or sister. Wïcku kuɔny ë röök. We want you to help us in prayers. Kala ke na kai puɔ̈u. If God put into your heart something, kala bï ɣo kony. You might help us. Unya le bisi. God bless you. Kënë kënë luɔi Nhialic. This is the work of God. Hallelujah. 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 Käkä. This thing. Abi ko achi ke kɔc services ke kɔc intezam, abi ke shah kam. Those yourselves will be moving with them. Kala ke na kai puɔ̈u. If there's something God put into your heart, bïn Rek, bïn kony. To help Rek, kali ba rin ku gɔ̈t, you can write your name, jala tal kundu lui, your phone number, jala kundu lui kony Rek, what you want to help Rek with. Ɣok aa laŋ secretariat, kang kwan alɔŋ Rek atɔ̈ piny tɛ̈n. We have secretariats of Rek who are down here. Team atɔ̈ piny tɛ̈n. We have team down here. Kuna dema jak, jɔl aa Daniel Deng Nyil, jɔl aa team ato kya berjalan baga team di ko aja. Kuna dema jak and Daniel Deng Nyil and the team, the rest of the team stand up, we will see them together. Käkä aa secretariat, sala ke mundo kony Rek. These are our secretariat. If you want to help Rek with something, write anything and this book will come back to them. Yelo bï cath ciel. It will move down here. Kë cï Nhialic tääu yï puɔ̈u, ku wini Rek kunyere bini ala jabat. Whatever God put in your heart, you want to help Rek with. Dɛ̈d ɣok aa laŋ bank account. Another thing, we have bank account. Ai kudu ko looi ka nafsa be yegin. If you want to do something, it will be given to you. Dɛ̈d ɣok aa laŋ kënë. Also, we have this thing. Kënë zerap kan. This is envelope. Të leŋ kë wïc ba looi, ka bï cath ciel baden. If you want to do something, we'll be moving later. Nhialic abï ɣo thieei. God will bless us all. Ku bï tɔ̈ ke week. God be with you. Thank you. Shukran. Kom gosina pai kulo, kulo kulo di tera pai. Lift up your hand and make a joyful noise.